Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Բարի լոյս ձեզի, սիրելի փոքրիկներ եւ պատանիներ, Յիսուս Հայրիկի օրհնեալ զաւակներ։ Ինչպէ՞ս էք այսօր։ Յոյսով որ ամէնքդ ալ ողջ, առողջ եւ բարձր տրամադրութեան մէջ էք։ Ամէն օր պէտք է շնորհակալութիւն յայտնենք Աստուծոյ իր տուած բոլոր բարիքներուն համար։ Եւ ամենէ մեծ բարիքը, որ Աստուած մեզի ըրաւ, երբ աշխարհ ղրկեց իր մէկ հատիկ որդին, միածին որդին, մեր Տէրը եւ Փրկիչը՝ Յիսուս Հայրիկը, որ աշխարհ գալով Սուրբ Կոյս Մարիամէն մարմնացաւ, մարդացաւ, մեզի պէս ծնաւ կատարելապէս եւ երկրի վրայ ապրեցաւ բարութեամբ, հրաշքներ կատարելով, մարդոց օգնելով, բայց դժբախտաբար մարդիկ չուզեցին հաւատալ իրեն, նախանձեցան ղեկավարները իրմէ եւ խաչեցին զինք։ Յիսուս Հայրիկ խաչին վրայ մեր բոլորին մեղքերը իր վրայ առաւ եւ մեզի փրկութիւն շնորհեց։ Յիսուսի խաչը, սիրելի փոքրիկներ եւ պատանիներ, դարձաւ մեր՝ քրիստոնեաներուն խորհրդանիշը եւ հաւատքի զէնքը։ Չար ոգիները, չար սատանան խաչի նշանէն կը փախչին։ Ատոր համար, երբ որ մենք կ'արթննանք, առաջին բանը որ կ'ընենք, կը խաչակնքենք մեր դէմքին վրայ։ Երբ տունէն դուրս կ'ելլենք, խաչ կը հանենք։ Երբ պիտի ճամբորդենք կամ ճամբայ ելլենք, կը խաչակնքենք։ Եւ խաչը դարձաւ ամենուրեք քրիստոնեաներուն հաւատքի նշանը։ Օրինակ, երբ որ դուք մկրտուեցաք, առաջին բանը որ ձեզի տրուեցաւ մկրտութենէն ետք, խաչ մըն էր, որ ձեր վզին կախէիք։ Խաչը նաեւ եկեղեցւոյ մէջ է ամենուրեք։ Երբ տեսնէք հայկական եկեղեցիները եւ ընդհանրապէս ուրիշ եկեղեցիներ ալ, կը տեսնէք, որ հսկայ խաչ մը դրուած կ'ըլլայ գմբէթին վրայ։ Խաչ կայ եկեղեցւոյ սիւներուն վրայ, խաչեր կան։ Խաչ կայ եկեղեցւոյ խորանին վրայ։ Կրօնաւորները իրենց վիզէն խաչ կախած են շղթայով։ Երբ պիտի քարոզեն, իրենց ձեռքին խաչ ունին։ Երբ որ թափօր պիտի դարձուի, մեծ խաչ կ'ըլլայ, որ առջեւէն կ'երթայ եւ հաւատացեալները կը համբուրեն։ Մեր հայ ժողովուրդը խաչը նուիրագործեց եւ իրեն յատուկ նշան մը կատարեց՝ խաչքարերը։ Երբ որ Հայաստան աշխարհ երթաք կամ ուր որ գտնուիք, կը տեսնէք եկեղեցիներու բակերուն մէջ կամ զանազան վայրեր խաչքարեր, քարերէ պատրաստուած խաչեր, եւ անոնք կը խորհրդանշեն հայ ժողովուրդի հաւատքը խաչեալ Յիսուսի նկատմամբ։ Սիրելի փոքրիկներ եւ պատանիներ, այս բոլորը ձեզի բացատրեցի անոր համար, որ այս Կիրակի օր, երբ եկեղեցի երթաք, պիտի տեսնէք, որ պիտի տօնուի Տէր Յիսուս Քրիստոսի նուիրուած խաչի չորս տօներէն առաջին տօնը, որ կը կոչուի Երեւման Սուրբ Խաչի տօն։ Ի՞նչ է այս Երեւման Խաչի տօնը։ 351 թուականին, Մայիսի 7-ին, առաւօտ կանուխէն, երկնքին մէջ Յիսուսի լուսափայլ խաչը կ'երեւի։ Եւ կ'երեւի Գողգոթայէն, ուր որ Յիսուս խաչուեցաւ, մինչեւ ուր որ Յիսուս երկինք համբարձաւ, համբարձման Ձիթենեաց լերան վրայ։ Ուրեմն հսկայ տարածքի վրայ մեծ լուսաւոր խաչի նշանը կ'երեւի, այնքան լուսաւոր, որ նոյնիսկ արեւէն աւելի զօրաւոր էր, աւելի փայլուն էր, քան արեւը։ Եւ ժամերով երկնքին մէջ մնաց այդ խաչի նշանը։ Երուսաղէմի մէջ ով որ կ'ապրէր, թէ տեղացիներ, թէ օտարներ, թէ դուրսէն եկողներ, մեծահասակներ, փոքրեր, երեխաներ, կիներ, աղջիկներ, տղամարդիկ, բոլորն ալ տեսան խաչի նշանը։ Եւ անմիջապէս տաճար վազեցին, եկեղեցի գացին եւ սկսան Յիսուս Հայրիկը փառաւորել, շնորհակալութիւն յայտնել, շատերը սկսան մկրտուիլ, հաւատքի գալ, դառնալ։ Եւ խաչի այդ նշանը պատճառ դարձաւ, որ տասնեակ հազարաւոր մարդիկ ապաշխարեն, Քրիստոսի դառնան։ Եւ այդ օրերուն Երուսաղէմի պատրիարքն էր Կիւրեղ պատրիարքը, մեծ եկեղեցական մը, եւ ինք նամակ գրեց Կոստանդին, ուրեմն թագաւորին Հռոմի, ցոյց տալու համար, որ Քրիստոսի խաչը մեր փրկութեան խորհրդանիշը եւ զօրութիւնը եղաւ։ Սիրելի փոքրիկներ եւ պատանիներ, դուք երբեք մի ամչնաք խաչակնքել ձեր դէմքը, որովհետեւ գիտէք ի՞նչ կը նշանակէ խաչակնքել։ Կը նշանակէ, որ յայտարարել, թէ Յիսուս Քրիստոս երկինքէն երկիր իջաւ եւ մեզ մեղաւորներս իր աջ կողմը տարաւ, այսինքն՝ մեզ փրկեց մեղքի գերութենէն։ Ատոր համար կ'ըսենք, ուրեմն, օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն, եւ կամ կ'ըսենք, յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Կը նշանակէ, Յիսուս երկինքէն, ճակատը երկինքը կը խորհրդանշէ, իջաւ, մինչեւ մեր սիրտը կ'իջեցնենք, մինչեւ իջաւ, ուրեմն Յիսուս իջաւ աշխարհ, երկիր, ձախ կը տանինք նախ, ձախը կը խորհրդանշէ մեղաւոր մարդոց վայրը, որ Յիսուս եկաւ մեզ ձախէն աջ փոխանցեց, աջին տարաւ, որովհետեւ Յիսուս մեզ իր աջակողմը պիտի նստեցնէ։ Հետեւաբար, սիրելի փոքրիկներ եւ պատանիներ, միշտ խաչակնքեցէք, երբ կ'արթննաք, երբ տունէն դուրս կ'ելլէք, երբ կը ճամբորդէք, երբ գործ մը պիտի սկսիք, երբ քննութիւն պիտի տաք, ամէն անգամ խաչակնքեցէք եւ պիտի զօրանաք։ Այդ ժամանակ վախը ձեզմէ պիտի հեռանայ, չարիքը ձեզմէ պիտի հեռանայ եւ Աստուած ձեզ պիտի փրկէ ամէն չարիքէ։ Կ'աղօթեմ սրտանց, որ Տէր Յիսուս Քրիստոսի խաչին վրայ թափած արիւնէն կաթիլ մը արիւն կաթի ձեր բոլորին վրայ, զօրանաք հաւատքով, հոգիով, դառնաք օրհնեալ քրիստոնեայ հայեր, աղօթեցէք մեր հայրենիքին համար, մեր հայոց բանակի զօրացման, հայոց պետականութեան անսասանութեան, եկեղեցւոյ պայծառութեան համար, աղօթեցէք, որ մեր գերեվարուած զաւակները տուն վերադառնան եւ նաեւ աղօթեցէք աշխարհի խաղաղութեան համար։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, ի քաղցր տեսութիւն մինչեւ յաջորդ ուրբաթ։ Լաւ մնացէք, ողջ մնացէք, առողջ մնացէք։